بسم الله الرحمن الرحيم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ أما بعد۔ الحمدللہ، اینو نن غار حرا نا زیارت آ بسنن۔ دادے جبل النور ہم پارہ تہ۔ دا ہمو مبارک آ مش ءِ، دا ہمو برکت و رحمت والا مش ءِ، دا ہمو خوش نصیب آ مش ءِ۔ ہندا مش آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت آن مست ہمیشہ ہندا غار حرا مش آ بسکہ۔ تنہائی ٹی اللہ تعالیٰ نا ذکر و اذکار ءِ، عبادت ءِ کریکہ۔ ہندا غار حرا مش آ قرآن مجید نا اولیکو آیت نازل مس۔ ہندا غار حرا مش نا زی آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جبریل علیہ السلام ءِ اونا اصلی انگا شکل ٹی خنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف نا سفر آن واپسی آ حرم شریف نا ہننگ آن مست ہندا غار حرا مش آ قیام فرمائفے۔ اسہ وار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام آتون اوار ہندا غار حرا مش آ اسکہ تو غار حرا مش سرا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندا غار حرا مش آ تینا نت ءِ خلک، پارے، "اسكن حراء فما عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد۔" اے حرا مش، سلک، خاموش مر، نا زی آ اسہ نبی ئسے، ایلو صدیق ءِ، ایلو شہید آک ءُ۔ او وخت آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تون اوار حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، حضرت طلحہ، حضرت زبیر اور سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہم اسرہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پیشن گوئی نا مطابق ابوبکر صدیق آن علاوہ ایلو تمامی صحابیک شہید مسر۔ اسہ دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندا غار حرا مش آ اسکہ تو اولیکو وار وحی نا ذریعہ اٹ قرآن مجید نا اولیکو آیت نازل مس۔ حضرت جبریل علیہ السلام بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ پارے، "اقرأ"، خوانے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، "ما أنا بقارئ"، ای خوانوک افٹ۔ ارٹمیکو وار حضرت جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ خنب کرے، پلا تہ، پارے تہ، "اقرأ"، خوان۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوارہ ہمو جواب ءِ تس تہ، "ما أنا بقارئ"، ای خوانوک افٹ۔ حضرت جبریل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ مسٹمیکو وار دوارہ خنب کرے تہ، پارے تہ، "اقرأ"، خوان، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خوانا، "اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم۔" نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوارہ مش آن شیف مس، تینا اراغا بس۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی خدیجہ رضی اللہ عنہا ءِ پارے، "زملوني، زملوني، دثروني، لقد خشيت على نفسي۔" نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، "کنے خوف محسوس مریک، کنے ڈھکبو، کنے ڈھکبو۔" بی بی خدیجہ ڈھکا تہ۔ دم اسے آن پد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا طبیعت جوان مس تو تمامی قصہ ءِ بی بی خدیجہ ءِ تفصیل اٹ بنفے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائفے، "کنے ہندن محسوس مسکہ کہ کنا ساہ پیش تمنگ اٹی ءِ۔" اما خدیجہ رضی اللہ عنہا، اما خدیجہ فرمائفے، فقالت خديجة، اما خدیجہ فرمائفے، "كلا أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتقري الضيف وتصدق الحديث وتؤدي الأمانة وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الحق۔" نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ بی بی خدیجہ تسلی تس تہ، پارے، "داوڑ ہرگز مفک، نی خوش مرک، اللہ تعالیٰ نے ضائع کپک، اللہ تعالیٰ نے نقصان تفک، انتئے کہ نی صلہ رحمی کیسہ، ہمیشہ راست پاروک اس، مہمان نواز اسے اس، غریب آتا، محتاج آتا، مسکین آتا وزن آتے ہرفوک اسے اس۔ اوکان پد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ءِ اما خدیجہ تینا الہ نا مار ورقہ بن نوفل آ درے۔ او اہل کتاب اس اسکہ، یعنی مون نا نبی تا دین آ اسکہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہندا قصہ ءِ ورقہ بن نوفل ءِ بنفے۔ تو ورقہ بن نوفل پارے، "أبشر فأنا أشهد أنك الذي بشر به ابن مريم، هذا الناموس الذي أنزل الله على موسى۔" ورقہ بن نوفل پارے کہ خوشخبری مرے نے کنا طرفان، ای گواہی ایتوہ کہ نی ہمود اس کہ نا بارو اٹ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بشارت تسنے انجیل نا تہٹی۔ دا فرشتہ کہ نے آ بسنے، دا حضرت موسیٰ علیہ السلام آ تورات ءِ ہیسک، حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ انجیل ءِ ہیسک۔ ہندا طریقہ اٹ دا اللہ نا کلام ءِ، دا فرشتہ اللہ نا کلام آتے انبیاء تیا ہتسا کریکہ۔ "وإنك لنبي مرسل"، نی نبی اس، اللہ نے راہی کرینے امت کن۔ ورقہ بن نوفل دا ہم پیشن گوئی ءِ کرے کہ دا شہر والاک، دا مکہ شہر والاک نے مکہ غان کشرہ، دا مکہ شہر والاک نے بھاز تکلیف ایترہ۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پارے کہ واقعی کنے کشرہ؟ ورقہ بن نوفل پارے، "جی ہو، نے کشرہ۔" ورقہ بن نوفل پارے کہ ای پیر اٹ، افسوس کہ ای ہمو دے اسکان زندہ مروسٹ کہ نا مددگار مروسٹ۔